Kăp ndrel tâm khôk, tâm rnăk sa jêh ăn mông lăp ngih mhe, lah băt dah. Ƀiă arăng lor he lăp mông tât ƀŭn. Lor, may ăn lor, may ƀŭn jêng, may kơl ăn, may măt ăn, tâm ti, may ƀŭn jêng, may măt tâm ti, kơl ăn, may jêng kruanh, may jêng đăch, kon ăn, lor kon kơp kơp, kon mbơ̆, năm bĕ năm, kon mbơ̆. Tâm nây Kôranh Brah, geh têng rnăk sa, lĕ nôi têh khân păng, geh mra tâm nây Kôranh Brah. Jât, mpôl nau rŏng, lĕ bu ning, 11, sĭt lah ueh, tâm rnăk sa, 12, mbơh sơm hanh, he mra Halêluya, lôch kôranh măng di mbơh sơm mât ton. Tôch ay pap ndrel mrô 81. Mrâo bơr kơtang ya, tôch ay. Yor ma Yêsu gâp nklăch ngăn jêh, păng tâm chuai gâp ta si tâm rkăng. Mâu mbơh Brah Ala Yang ôh, mâu mpôl Brah Mêk Kasơm. Ơ Brah Yêsu, nâm bu luk lĕ, lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Nau geh ngŏ klĕng gâp mâu klaih ôh, yor Brah Yêsu gŭ dăch gâp jêng. Dah klip đôi ăn gâp gŭ ueh, Yêsu ăn gâp gŭ tăng ma bơh. Ơ Brah Yêsu, nâm bu luk lĕ, lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Nau geh ngŏ klĕng gâp mâu klaih ôh, yor Yêsu gâp mâu geh mpar ôh. Yêsu mprơ ngai lĕ rngôch Brah Mêk, păng săm king gâp gŭ đăp rmên ngăn. Ơ Brah Yêsu, nâm bu luk lĕ, lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Lĕ rngôch ntŭk êng nâm bu nê choi. Trong bơh nê. Ntô, geh ueh ma đăp mpăn tâm program he ƀŭn tâm ueh a, geh dăn kôranh nơm di mbơh sơm kơt tâm trŭn. Lah ueh, lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu, nơm rhăk njêng trôk nan neh ntu mpô mpa, trôk mŭt jêh ri may njêng kon bunuyh hên. Hên jêng rup may nơm jêng kon bu klô, kon bu ur, gŭ tâm dâng jŏng nau yô̆ may Brah Ndu. Nau rŏng, nau yô̆ may têh jru ngăn. Mâu blau veh ơ Brah Ndu, prêh trôk đah neh. Ơ Kôranh Brah Brah Ndu, may ăn nau ueh uyên ma hên găn jêh tâm du năm, ueh a, ơ Kôranh Brah, lơ 16, khay 12, năm 2023. Nau may chiă mât, jêh ri gŭ ndrel hên, hên gŭ tâm dâng may, jêh ri hên dâk năp may, mông a hên yơk may, hên rŏng ma may, jêh ri hên tel, vơh vơl, dăn ma Mbơ̆ Nơm Klơ. Nau ueh, nau may ăn, nau yô̆, nau rŏng, may ăn jêh, ngih brah may tâm tỉnh Đắk Nông hên, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, nau a may ăn, ngih brah may Bu Nchar, geh tư thất, lah hên ban đại diện mâu geh hăn ôh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, yor kan may jao ta ơ Mbơ̆ Brah Ndu, ăp ma ƀon kâp măng ta ơi, geh nkra nau ƀŭn đŏng, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. May gŭ ndrel, may kơl, ăp nơm hên, geh n'hâm suan, nau dăng tang, ơ Mbơ̆ Brah Ndu, nau may jŭr deh văch neh ntu, 2000 năm rlau jêh, nau may mpơl, kon may, kon Brah, tal bar, ơ Kôranh Brah. Yor kon bunuyh hên ăt dăng nuih n'hâm, ăt mâu tông bâr may, jêh ri ăt mâu yơk may, ăt mâu rŏng may, ăt mâu hŏ krư păng đŏng, nau mhe mhan ueh may tât jêh, 70 năm, blah nuih n'hâm, nau rêh hên mâu hŏ geh, nau gĭt, may gĭt may saơ, nau nây, may nti, may gay, hên hăn tâm trong di, trong ƀư maak ma Mbơ̆ Nơm Klơ, maak trong hên tâm đŏng ơ Kôranh Brah. Ơ ueh ma Mbơ̆, ơ Kôranh Brah, tu may njŭn leo, oh nô hên têk ngai, tât ta ngih brah may ta Bon Dru, ơ Kôranh Brah may ăn oh mon may, gŭ găn ngih brah, mê̆ mbơ̆ Nhương, geh ngih jay mhe, may ăn khân păng ti, may ăn jêh, ơ Mbơ̆ Brah nau ueh maak may, nau brah may, pah pi tâm khân păng ơ Brah Ndu. May gŭ ndrel may kơl khân păng đŏng ơ Kôranh Brah, tâm nau rêh jât năp Brah Ndu, ơ Kôranh Brah ăn hên tăng lơn, nau hên jêh hir, hên rŏng ma may ơ Kôranh Brah. Ăn jêh nau ueh may, blơ̆ ăn âk ntil nau ueh uyên, gŭ ngih Ndu. May dơn ăn kon gĭt, nau dơn dơm, nau ăn, nau ueh uyên, nau ueh maak, nau ƀŭn lah, ta bơh Mbơ̆ Nơm Klơ ăn. Mâu di bunuyh hên ôh, mâu di kôranh hađăch neh ntu ôh, Mbơ̆ Nơm rhăk njêng, Nơm Brah Klơ Lơn, nau ăn, nau ueh uyên, jêh ri nau nik nget, jêh ri nau đăp mpăn may ơ Kôranh Brah. Gŭ ndrel ăp nơm hên, lôh tôr ta bơh nau ƀon geh nau nti ma hên. Ơ Brah Ndu, may chiă mât program nơm ƀon tâm bôk tât lôch, may mât ton ăn ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel tâm ngih vâl rnăk sa hên năp a ơ Brah Ndu. May jêng Kôranh hên ăch, may jêng Brah, ma nchih vâl aơ Brah Ndu. Hên nhhơr Mbơ̆ nau ƀon ueh a, tâm ti Brah Ndu krŭm mât, nau đăp mpăn kon gŭ sâm mbơh nau lĕ n'hâm ma kon Yêsu Krist. Amen. Lŏ ai tăn he gŭ đăp mpăn. Lah ueh Brah Ndu, bơh kơi kăp iăt đŏng, ma sa, jêng nơm bu ƀon mih chai, nơm bu mon, nơm bu lĕ trăp ndơ geh. Ri sĭt tâm nây lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh nơm ma nti, kan brah, kan nti, jay li, tăp ngai lăm. Ri lah ueh ma Brah Ndu, ri lah ueh ma kan ngih brah, kan bĭch, may, lah ueh ăp têk ngai, ri rĭng reng sum, nơm ƀon ueh a, ri lah ueh. Lah ueh ma Brah Ndu, bơh kơi đŏng gâp nkoch trăch đĭ nau mon jay. Lah ueh ma Brah Ndu, păng ăn tâm nau gŭ rêh, tâm nau tô, ăp nau tăp khân ăp ntil. Lah ueh ma Brah Ndu geh nau ngai, geh nau nkoch trăch. Tâm khât mông nar, tâm nar sĭt ma prao. Bơi lah, mâu tâm nar, ma phung păng đi, kan ăp srôih dăn, kê ndŏk gŭ, ndŏk pah đah nê, hôm tơi jŏ ê gŭ, hay là dah ê gŭ tâm rôm, tâm tih ê. Ri lah ueh ma Brah Ndu, ri nau ngăn jay tâm lĕ. Mâu geh ndrŏng, ta nê he ăp ôi, ăp măng, he sĭt luh nê, he veh tâm ri. Mâu geh ndŏk cho ma hăn, kŭp lôn, ta yam tin, cho pŭn. Ri lah ueh ma Brah Ndu, ri tâm ƀư nê, jêng 436 triệu. Jêh ri phần hay là phần thô, lĕ rngôch 150 triệu. Phần nội thất 196 triệu. Công can á, jêng tia nô khêm, tia nô yô̆ đŏng. Nô tia nâm ring ma tăng rnon. Jêng tia lĕ rngôch jêng 90 triệu, nô tia ăn 50 triệu, jêng ba khêm tăng. Nô ôr lĕ, khêm tăng khêm ka. Ri lah ueh ma Brah Ndu, tâm nau rnon hay là hôm e, tia jêng 131 triệu rnon, ri kăn kal mbơh sơm ăp dơm. Nau nê he kan kăn mi bra cho lăp ba he saơ. He uănh nê, jêng ăp cà phê play lĕ. Nhưng mà păk năm a păng mâu geh tâm bao, mâu blau ƀư. Ri lah mất mùa. Giá nê cao ƀă. Bây giờ lah giá cà phê cao nê. Ri geh cà phê tâm âk mâu păng blau. Lu tu prăk ri kơ lah. Ri dăn nê yô̆ phung dăn tin hăn ôp rngek kơ. Ri dăn nê, tâm kal, tâm nau bu sơm, lah mâu ƀư nê. He gŭ jrơng ngăn. Lŏng hŏng, chal khôm, ôh kon, gŭ lĕ ta tah. Ri ăp yô̆ đŏng, jrôih. Tâm lĕ nau kan gŭ rêh. Ri dăn Brah Ndu chiă uănh mât ma. Geh nau tâm păng. Lah ueh ma Brah Ndu gâp mâu nkoch trăch nau ngăn jay. Ri dăn lah ueh. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh đŏng ma năk kuăl. Oh mon, nhơ mâu nkoch trăch, mi. He jay, he saơ păng mâu geh dơh nơnh ôh. He păng ăp ngăn luh tu Kôranh Brah, yor ri he saơ. Rnoh păng dơh tâm 436 triệu đồng. Yor ri he tăng tâm nau ƀư he jay. Yor ri Kôranh Brah, pơkơi đŏng he lŏ tăng đŏng bâr mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. He tăng tâm mpôl phung druh ndăm kăp mprơ. Chào phung druh ndăm. Lah ueh Brah Ndu, lĕ đŏng ma mpôl kăp mprơ. Pơkơi a tĭng program he geh kăp iăt tĭng năp nau Brah Ndu ngơi. Tâm nau Mprơ Ơm, mrô 40, mrô 1 tât trong 5. Pơkơi hê yơk ndrel tâm nau Brah, răk nau Brah Ndu ngơi, jŏng kan hê Brah, kơnh phen, hê yơk. Lah ueh ma Brah Ndu, dăn ăp nơm he geh trôk sŭt nau Brah Ndu ngơi, he pơk nau Mprơ Ơm mrô 40, mrô 1 lĕ mrô 5, dăn răk nau Brah Ndu ngơi, dăn he nôi ndrel. Gâp nsrôih kât gân Brah Yêhôva, Păng nkêng tôr iăt bâr gâp kuăl dăn. Păng iut gâp hao bơh ntu ƀư rai, bơh nŭng bŏk rhôh. Păng dơm jâng gâp ta kalơ lŭ têh, jêh ri ƀư ăn nhuat gâp jêng nâp. Păng dơm tâm trôm mbung gâp du nau mprơ mhe. Nây jêng nau mprơ tâm rnê ma Brah Ndu he. Âk bunuyh mra saơ nau nây jêh ri klach yơh. Iăt nuih n'hâm rnơm nsing ma Brah Yêhôva. Ueh maak yơh ma phung geh nuih n'hâm rnơm nsing ma Brah Yêhôva. Mâu lĕ nuih n'hâm ma nau sưr, mâu lah hăn tĭng ma phung mƀrôh. Ơ Brah Yêhôva, Brah Ndu gâp, nau kan khlay ngăn ngên, jêh ri lĕ nau mĭn May ŭch ăn ma hên âk ngăn. Mâu geh nơm dơi rđĭl đah May, tơlah gâp ŭch mbơh jêh ri nkoch tay lĕ kan nây. Geh âk ngăn mâu dơi kơp ôh. Lah ueh ma Brah Ndu dâng lĕ. Kơi lĕ hŏng dâk i tăng lăng prăng ti cho Yudi, kơi lĕ hŏng dâk i tăng lăng. Ta đŏng he tâm gop nau sa, ta đŏng he. Kah ti jêng kah ma. Kon hor bơrun ma ton tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nơm bêng ma nau brah, nơm bêng ma nau dơi. Nau brah mbơ̆ nau nar aơ jêh ri n'ho ro mâu blao lôch dŭt. Kon sŭt tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nơm mât mât chiă uănh kon jêng ma ngih brah phung chroh. Kon biăp May ta Bon Dru aơ ta nê geh năk gul năk sa oh kơ mê̆ mbơ̆ Nhương. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah ơi, mông aơ dôl mông hên kah nti tâm nau May ngơi. Dôl mông kon gŭ dâk ta năp phung oh mon May gưm kan ngih brah. Năk gul năk sa jêh ri phung chroh kon biăp May tâm ôi aơ, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon mâu geh nau gĭt nau blao, ơ Kôranh Brah. Lah kon jêng rnơm tâm nau yô̆ nau rŏng Mbơ̆, tâm nau brah nau dơi Mbơ̆, sâm kơl ăn kon dôl mông kon gŭ dâk ta năp phung oh mon May, ndrel ma gưm kan ngih brah, phung chroh ndrel năk gul năk sa oh kơ mê̆ mbơ̆ Nhương, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Kon dăn Brah Huêng Ueh Brah Ndu Kôranh Brah jêng nai brah têh, sâm rblang, sâm nti, sâm ntăm tâm kon. Ndrel ma ngih brah ƀon lan phung chroh dôl mông hên kâp gân ma neh ntu aơ, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, dê hên gĭt rbăng. Iăt prăp, jêh ri ƀư tĭng, geh ma nau rêh hên, geh nau chăt jêng, geh nau ueh maak. Dôl mông hên nti ndrel tâm nau Mbơ̆ ngơi, kon dăn Kôranh Brah nơm chiă uănh mât mbah, geh nau đăp mpăn, kon mbơh sơm tâm amoh kon khlay May Yêsu Krist. Amen. Lah ueh dăn ngih brah phung chroh he gŭ nau đăp mpăn. Lor lôn, gâp săk tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nô kông bah ma oh mon Kôranh Brah, Kôranh Brah, nô yôk mê ƀư gân. Kôranh nơm mât mât chiă uănh ngih brah he ta Bon Dru. I nô gŭ mbah đŏng ma nô tâm gưm kan ngih brah he ta Bon Dru. I nô gŭ mbah đŏng ma năk gul năk sa, oh mê̆ mbơ̆ Nhương, gưm kan ngih brah. I lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Khôn ngoan kêng ueh aơ. Gâp dơi dâk ta năp oh mon Kôranh Brah ndrel ma gưm kan ngih brah, năk gul năk sa oh mê̆ mbơ̆ Nhương, lah ueh ma oh mon Kôranh Brah jao gâp nau, lah i pah kan Kôranh Brah, gâp ma khôn ngoan dơi lah i, i knŏng lah hăn râng nau lah i ma lăp ngih mhe, nŭng bu, ngih jây oh mê̆ mbơ̆ Nhương. Lĕ chuă nau rŏng oh hên nau tâm chiă tâm păl rŏng sŭt chiă. Gâp mâu mĭn đŏng lah gŭ dâk ta năp năk gul năk sa ngih brah phung chroh. Geh tâm gâp nau tê tâm ueh aơ. Nau ueh ma Kôranh Brah, nau ueh ma Kôranh Brah, nau gưm kan ngih brah ndrel ma Kôranh tê. Jao tâm gâp nau lah pah kan ndrel ma Kôranh Brah jêng tê tâm nau ma Kôranh Brah ndrel năk gul năk sa nŭng bu. Oh mê̆ mbơ̆ Nhương tâm ôi nar aơ. Ndri tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah ôi aơ he tăng jêh tâm nau ma Kôranh Brah. I ma nau he. Ndri tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah he tăng jêh nŭng bu oh mon Kôranh Brah. Nŭng bu sơm jât năm nau mhe mhan. Nau yô̆ nau rŏng Kôranh Brah. Lah khŏ thât ta yô̆ yang he. Nê kŭ Brah Ndu nau he. He tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah tâm ngih brah he ta Bon Dru. Găn tâm 30 năm rlau. He lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, he tê jêng ƀon lan păng, tê jêng kon păng. He ma khôn ngoan, mhe Kôranh Brah. Ndri tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, ôi aơ geh nau găl tâm Êmanuel. Ti mông lăp, he lah năk gul năk sa oh mê̆ mbơ̆ Nhương. Ndri he kah gĭt tay nau yô̆ nau rŏng Brah Ndu Kôranh Brah. Hŏ văch jêh ta neh ntu aơ, tâm chuai tâm plah he găn tâm 2023 năm. Lah êng tâm ngih brah he ta Bon Dru tâm 30 năm rlau. Tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Ôi aơ nŏng he lah ueh ma Kôranh Brah. Sĭn khay bah ngai, he lah tâm gâp ndrel ma ngih brah ta ƀon lor. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah gâp uănh ta jêng nŭng bu lĕ rngôch năk gul năk sa mon Nhương lĕ ndăm nŏng. Bar hê lĕ ndăm rkăng rŏng ngăch ngăn sĭn khay đŏng. Lĕ têh ranh đach jêh. Uănh lĕ rngôch phung kon se đêr, nê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Rê nar aơ nŭng bu Kôranh Brah, nau rĭm sơm, trong păl rĭm sơm, ma dâk ăt hên tâm gâp, nau ƀŭn, phung i jŭm ndăm, nau ma ƀŭn đêng lah i. Lah chuyên gia. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, bơi tât tâm 60 rlau. Phung tŭ phung ndăm phung chlơi tâm nau ƀŭn, lŏ plơ̆ sĭt ma Brah Ndu Kôranh Brah. Ndri tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Nar ngoai lĕ he brah, ôi lah kơ aơ. Ma tŏng ta ngih brah ƀŭn jang. Ma hên ma tay saơ hên mâu geh rĭng tâm ôi aơ. Ma tâm rnê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Hên na jêng lah ân nhân kal. Tâm Brah ƀŭn jang, geh ma jêng, geh ma jêh. Geh dŭt rê, jêh ri geh păng lah năng măng lah kuăn. Kăp măng bu trong tap lah. Ngăn lĕ ăp geh, geh nhi lah, ăp jêng. Có thể là thợ. Văt lŭ lon choih sơmăng, hay là văt lah jêng năk mưng sa. Mai trăp mai jrêl, hay là geh ngân hàng tâm bri dak Việt Nam. Geh pă geh. Nhưng mà mbu ma ƀư lŭ lon choih sơmăng? Mbu ma njêng? Ăp bên lơ Brah Ndu. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah nar aơ. Tâm klơn he sa, lo lơn he. Mât ton tâm nê ngai a nô. Ta ntŭk nau mhe mhan mâu hŏ geh như là nau ang, ti nau, hay là mâu geh nau sah, nau ndrŏng, nau gĭt, nau blao ăt mâu geh. Rất là hạn chế. Ngai kơ ba măng to tơ. Tơ lah đa ŭnh jêh. Măng ngai ƀư ƀun. Gâp hăn tât ta ngih Brah. Đương nhiên là gâp hăn tât ta ngih Brah, nhưng mà gâp mâu geh hăn tâm ngih Brah. Nhưng mà gâp hăn uănh jŭm dar mâm nau rêh, gŭ nau, ƀon lan tâm pêl tâm kuăl. Ta kŏ geh bêng ma nau pah kan. Gâp hăn ta ƀon kăp ta ƀon lĕ gâp mâu geh hăn tâm ngih Brah. Nhưng mà gâp hăn uănh jŭm dar, hoàn cảnh gia đình. Nếu mà hay là hŏ geh nau ang tât ôh, lĕ ndrel nau gŭ nau krao sach, lĕ nau rêh jêng, từ lah kinh tế chính trị, lah văn hóa, lah drăp ndơ prăk rêl. Mâu geh nau. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah kăp sơr yơn hôi. Kăp lah ngih Brah. Pia na plơ̆ tay kơ tâm kuăch pê, ntơm bơh năm geh ma ƀư ngih Brah. A hŏ rĭng lĕ oh nô geh kan ngih Brah. Phung tâm xã, tâm huyện là bọn chú không thể nào làm được. Nghèo lắm, mục sư ơi. Păng mâu gĭt ôh lah nghèo rồi, phải hăn, he hăn tâm nau chroh, phải đức tin. Ri mblang đah oh nô tia ăn he lor joi ƀon hđăch Brah Ndu, jêh nau sŏng păng. Lĕ nau nây. Ngăn lah ueh Brah Ndu tâm he ngăn, he lah Kôranh Brah tâm nklang năk vâl he, tâm nklang ngih Brah he, tâm nklang kon he, tâm nklang bri dak he. Brư̆ ngar he saơ Brah Ndu Kôranh Brah ăn. Ri gâp lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah, oh nô ruh may Kôranh Brah. He saơ, he rđil, lor he uănh ti. Oh nô phung hmăng khân păng, ntơm ma năm 2000. Brư̆ tĭng hôi lah khân păng. Aƀaơ kơ uănh lah cách đây khoảng 20 năm thôi, khân păng rlet he, rlet he. Ri kơ uănh tay, kơ rđil tay, nâm bu kơ vay nkoch ta bri đah oh nô ruh may Kôranh Brah. He saơ ta bri Hàn Quốc tu băn. Nâm bu sah ndrŏng. Ri he ôp, mâm nau ta hao, jêng, ndrŏng, kuŏng tâm bri Hàn Quốc? Ƀiălah nau mhe mhan tât ta khân păng, jêh ri khân păng iăt kuăn, lah câu gốc, trong tơm tâm Mathiơ kô 6 trong 33. Lor lơn ăn khân may joi ƀon hđăch Brah Ndu, jêh ri nau sŏng păng. Tức là cơm áo gạo tiền, yơn phung chŏ ong gŭ nhih jay gŭ, Brah Ndu Kôranh Brah mra ntop. Tâm nây lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah ôi aơ. He tâm mâp, nkah trăch đê tâm nau. Ngơi Kôranh Brah. Ngăn lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Nar aơ, năk vâl năk sa oh mê̆ Mbơ̆ Nhương, nâm bu Kôranh Brah ƀư jay ma kơt neh. Kôranh Brah ƀư jay. Ti lah mâu lah a nơm. Kôranh Brah ƀư. Tức là Chúa xây nhà cho tôi. Bar kô̆ trong he uănh ti tâm lah, tal nguay nê tâm Nau Mprơ Ơm, rŭ 127 trong 1. Jêh ri tâm Yôhan kô̆ 14 kơ uănh ti nê. Ngăn lah Yuăn nây lah câu, ăp kô̆ trong nau pa vay ngơi tức là an cư mới lạc nghiệp. An cư lạc nghiệp. Ngăn lah tâm neh ntu aơ, lor he geh nhih geh jay geh ma ổn định lah cuộc sống. Geh ma đăp mpăn, jêh tơ lah ổn định lah thì không thể nào phát. Tơ lah mâu geh ổn định, mâu geh ntŭk luh lăp. He lah nhih jay kơt sĭm ôi prêk dâng păng ăt geh pôm rsuăn. Ntŭk pa luh, ntŭk pa lăp. Ri ma geh, bu lah văng kăp lăp sa. Ri ăp tơ̆ he mâp oh nô jên yăn. Ƀaƀă gŭ nchuăt xe thồ păng, ƀaƀă kra kre păng. Đi đâu đó he ôp. Đi làm ăn. Nâm bu lĕ, tức là nhih jay, bu lĕ, nơh tu jŭk lah ổn định, gŭ nhih jay. Ngăn he lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah, tia năk vâl năk sa nâm bu oh mê̆ Mbơ̆ Nhương, ntơm bơh nô tât tia jay ơm. Ri aƀaơ he saơ lĕ kơl he luh bri, plan tê, he lah đŏng, ntŭk vệ sinh, he lah dŭt lah, he lah ueh. Pô ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ntơm mông aơ, kơ mĭn lah đăp mpăn đŏng mâu. Ntơm nau yơk mbah ma Brah Ndu Kôranh Brah, pah kan ma Kôranh Brah. He mâu geh nau u ah, tăp kơnai, tăp mâu hŏ geh nhih jay mê, mâu hŏ geh lăng đăp mpăn mê, nau rƀŭn gŭ mê, pô ri he lah ueh Kôranh Brah ăn geh ntŭk rƀŭn, ntŭk nhih jay. Pô ri lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tal nguay nơh jêng lah Kôranh Brah nkra ngih gâp tâm neh. Tal nguay, Kôranh Brah, he lah Kôranh Brah, sâm ndâk ngih tâm, he lah neh. Jêng jêh. Yêhôva mâu mât mơh chiă uănh ntơm bơh he, nâm bu năk vâl năk sa oh mê̆ Mbơ̆ Nhương. Kơt jêng ri bu sai tơ oh rŏng kon bu mir jên ba. He lah prăp nkrem ăp ndrel ndơ, drăp ndơ, prăk rêl văt ăt tuh biăp rnon. Ăp tơ neh he saơ lah ăt Brah Ndu Kôranh tơ lah mâu Kôranh Brah. Mât mơh chiă uănh ăp ntil nau. Tơ lah mâu geh Kôranh Brah ndâk ngih, ri ăn phung pah kan ăt nâm bu kơt oh ngơi trăch. Ntơm bơh khay 2 năm e tât năm aơ. Ri lah ueh ma Brah Ndu Kôranh tơ lah mâu. Bơh khêm he saơ, oh ê nơh tăng geh năk vâl năk sa păng geh nau tât nau. Jêh rŏng păng tât nau kâo kăt oh kon. Ăt păng srôh, lah nau Brah Ndu Kôranh Brah mât mơh chiă uănh păng. Ngăn lah tâm nê lah ueh Brah Ndu Kôranh Brah he saơ. Nar aơ kơt mĭn lah ăp oh nô rŏng may Kôranh Brah. Bu mâu ƀư ngih tâm neh. Hŏ geh Kôranh Brah njuăl si măng. Hŏ geh Kôranh Brah njuăl choih. Hŏ geh Kôranh Brah ăn drăp ndơ prăp ri. Mâu lah tông păr păng hăn sâm ƀư. He saơ tel geh nơm lah ƀư, nơm ƀư nơh. Lah tel nơh ueh Brah Ndu Kôranh Brah. Tâm gŭ tel lah tel kro. Lah suăt choih nơh kơt mĭn lah mâu geh du huê, mâu hôm đŏk geh ma bu ma ƀư nơh, ma ngih ma jay. Ri nar ngoài pakơi hăn tât ta ntŭk. 1 năm làm nhà, 3 năm trả nợ. Mô geh 3 năm ta aơ. Thì he lah quy định mô tông geh nau rnon, nau ok, thôi, tât ta săk măt Kôranh Brah. Cho nên, mà lại là khẳng định. Thì lah bunuyh ta neh ntu aơ, dù có phải, dù có tổng thống, vẫn là rnon, rnon nè mà. Wăt tah geh rnon, gì mà rnon. Nau rŏng ta aơ lah hên chia sẻ ma phung he chroh ma. Ăt hên vẫn là nợ, nợ đời, nợ yêu thương. Lah rnon, kah mô, ông mô geh rnon. Ăn bưh coi nau Kôranh. Lĕ cũng là rnon. He tưởng chừng là he rnon 1 tỷ, 2, 3 tỷ không. Nhưng mà rnon ta he mô geh bưh coi ma Kôranh, nu bu kon, Kôranh mô mât chăm. Tui mô kon păng tăng răng. Kon păng bưng ma păng tăng răng, mâu răng. Thì kon păng tât ta păng geh đŏng nau rŏng, geh đŏng nau lah geh jêng, ri lah bu ăt ri plơ̆ ta khưn khân ay jâm bar, ăp ƀon, ri lah plơ̆ sĭt đah păng. Mô geh nau rŭng răng. Wăt ta bri Mi aƀă. Lah sah ndrŏng du nau lui du tơi mô hăn. Nhưng mà bu ăt đŏng lah bu ŭch kơnh lŏ plơ̆ sĭt ta bri dak tơ neh he sân. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah ŭch tâm ntât ngih Brah, lah ngih Brah ntŭk ƀon ueh Brah Ndu Kôranh Brah, ntŭk he gŭ tâm ntât. Tâm bri bunuyh he sân. Tâm aƀaơ ta aơ ueh pa ngih jay. Geh quạt, geh trần. Lah mô geh quạt, nô, geh duh ma păng. Nhưng mà ta ƀon ueh Brah Ndu Kôranh mô khăch, mô geh hôm máy điều hòa, mô geh hay là cặp máy điện, măng hay là nar, hay là nar măng tơ, mô geh nau nhĭm, mô geh nau rngot, mô geh nau ji, mô geh nau kuet tâm ƀon ueh. Geh tâm trong, hay là ƀon Kôranh Brah he dê bah mah. Kơt mĭn lah ntŭk lŭ ăn hŏ a dê bah. Lah uănh tâm nau tâm mpơl ma Yôhan tâm bung, pa tŭ ta gŭ ta Patmôs. Păng chih nau lŭ, he mô hôm blau rnha lŭ. He gĭt lah lŭ chrêk, lŭ khlay dâng mâm bu rŏng. Nhưng mà phung bunuyh dê păng chih ăp ntil nau lŭ. Tâm mê roh tâm lŭ păng ta chăn, păng ta kal ăn kŭt chăn. Ngih Brah. Mpôl băl mpôl sŏk he, hên bê bu jêng, bu mô gŭ ta neh ntu aơ. Lah ueh, lah ueh Kôranh Brah sa, păng mô chalơi, păng mô sa sim srai, măt Kôranh Brah ăt chay bu, păng ƀư ngih ma jay êch ta. Jêh ri păng lŏ ƀư đŏng ma ngih he tâm he lah Kôranh Brah ma jêng ntŭk hên bu tâm lĕ rngôch bưh chay, jêh ri tât lĕ rngôch. Ta neh ntu aơ he gĭt jêh kanŏng he gĭt. Bât lăp jâng jay dơm. Tâm lĕ bah kan bu kuăt nah, tâm kuăt nah kơl gŭ jăn ngih Brah bu kuăt tâm chroh. Lah tĭng geh nau rŭng răng nau ƀŭk ah. Ri lah ueh ma Kôranh Brah sa. Akan nau mra ơm, tu rian tar jêng bah. Lah yơk ma mâu dâk geh phung pah kan tĭng geh. Tâm tar lah mra ơm sa lah ueh ma Kôranh Brah. Kôranh Brah rơm ndrăp ma he ngih, lah ntŭk gŭ thâo ro. Tâm ăp nơm he tơ phung chroh tâm Kôranh Brah gŭ jêl. Măk ƀư, măk sa. Ngih nây njêng jêl ma phung chroh he tâm Kôranh Brah ăn nau ueh lăng, nau măn. Chroh lăp đŏng tâm Emmanuel, tâm Emmanuel. Brah Ndu jêl ma nau măn sa. Amen. Lah ueh Brah Ndu, lôch đŏng oh mon Kôranh Brah, Kôranh nơm nti. He tăng kloh rah bah nau nkah nti tâm ôi aơ. Neh sa nau nkah nti mâu êng, mâu năk sa jêng oh hên di, oh mon di ôh. Gay ma he gĭt jêng he jêng phung chroh đah Kôranh Brah. Lĕ ntil ndơ mpômpa jêng ndơ Brah Ndu nơm, jêng Kôranh Brah nơm yơh sămƀŭ ăn ma he Kôranh Brah. Yor ri he tăng đŏng nau Brah Ndu ngơi, gay ma nkah nti. Ăp nơm he gĭt nau Kôranh Brah jêng ndơ Brah Ndu nơm. Ri gay he tăng đŏng nau Brah Ndu ngơi. Dăn tăng đŏng du huê nơm mbơh sơm tĭng kơi nau nti nkah. Dăn nơm ăt drăp ndơ tĭng Brah he dăn mbơh sơm tĭng kơi nau nkah nti. Ê lôch Brah Ndu, he tuai jêh măt phung mbơh sơm. Kon tâm nê lah ueh Brah Ndu, Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Huêng Ueh. Hên maak ngăn ngên Brah Ndu ơi, May chau uănh măt mơh king gang hên kăn. Tâm 12 khay, ôi a lơ 12 khay 12 năm 2023. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, geh đŏng rnăk jay oh mon mbơ̆ mê̆ Nhương, păng kuăl jă mpôl băl noi deh, nđâp ma oh mon May kôranh nơm nti, ngăn kan ngih Brah. Tâm gop nau rƀŭn yơk mbah ma May, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Hên maak ngăn ngên Brah Ndu ơi, ôi a May njŭn leo oh mon May kôranh nơm nti, gay ma pă nti nkah nau May ngơi ma ăp nơm phung hên, ơ Brah Ndu, dôl hên mĭn rêh. Trôl hên May tĭng nkah hên, tâm lăng hên mâu mât, mâu rkăng nau hên rêh, nau hên yơk mbah ma May, nau hên pah kan ma May, nau hên nhhơr nau rêh hên ma May, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Lĕ tĭng phung pam ăn tât jŏng. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, ôi a hên mbơh sơm ma May, dăn May gŭ jêl, May kăp kơl hên, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Dăn May kơl hên, dăn mbơh nkoch đŏng nau May ngơi a ma phung chiă meng, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Ăn hên djôt nau May ngơi a, hên pah kan, hên nhhơr nau rêh hên ma May, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. May kơl đŏng hên, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Jan a, kah gĭt jay May Kôranh Brah nê tu, ơ Brah Ndu Kôranh Brah. Nar a May kơl hên, hên tăng nau ngơi a, hên nau mbơh đŏng ma phung chiă meng. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, nau May Kôranh Brah nê tu, lư tăng tâm ăp ntŭk, ăp n'gor, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, tâm ntŭk ê mâu tăng, ăn tu May hên. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, nau May Kôranh Brah, tâm chuai May hên. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, May kơl oh mon May kôranh nơm nti, tâm păng pah kan, tâm păng ntah nti nau May ngơi. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, ăn geh nau ueh maak, nau đăp mpăn dôl mông hên ndrel kah gĭt nar May Kôranh Brah nê tu. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, nê a kon mbơh sơm, hên tăng nau May ngơi nti nkah ôi a, hên maak ngăn ngên, dăn May tĭng ndreng, May njŭn leo hên, May ăn hên geh nau blao mĭn, ơ Brah Ndu Kôranh Brah, dăn nau ngơi May sol ang tâm nuih n'hâm nau mĭn hên, ăn hên blao dŭt nau hên ƀư tih ma May ăp mông nar. Ơ Brah Ndu Kôranh Brah, ăn hên tĭng joi nau May ngơi, gay ma hên dơi rêh, geh nau blao mĭn âk, ơ Brah Ndu, hên pah kan, hên nhhơr ma May. Nê a kon mbơh sơm jao ta năp Brah Ndu, ta moh Kon May Yêsu Krist. Amen. Yor ri Brah Ndu, bơh kơi lŏ he tăng đŏng kôranh nơm nti mbơh sơm ta năp Kôranh he, jao đŏng kôranh nơm nti. Wan dê wan kah dê nau. Pai Brah Ndu, sa gĭt wan reh. Dơ jêng dơ wan reh dê. Siam he, he mât ueh. Dơ wan reh, gĭt nau lah ueh, mât ueh. Brah Ndu, tơ he, he mât gĭt sâm. Lah ueh ma Mbơ̆ Brah Ndu, lah ueh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, Brah Ndu Kon, lah ueh ma Ơ Brah, Kôranh Brah Ndu. Kon ueh ma hŭng yên, nau ma jăm mât, ŭnh lơ hên, ôi a, ơ Mbơ̆ Brah Ndu ơi. Tơ 16, tơ 12, nau tơ tuan, tơ sŭm bar. Nau rŏng, nau yô̆, ma têh, sŭm bar. Hên mât rau, bâr lah ueh ôh Kôranh Brah Kăn. Tâm ƀiă dơm, knŏng hên gĭt lah ueh ma hôn hên, May lŏ kơl hên mât hên, tâm nau khay nau gĭt năp. Nau bơr bơ̆n, bơr gĭt ƀăn hên gĭt ôh, ơ Brah Ndu. Nau jĭn hên đŏng, gay hên geh nau đăp mpăn, gay hên lah ueh ma May đŏng ơ Kôranh Brah Ndu. Bông a Mbơ̆ ơi, May ăn jêh nau khlay May ndrel hên, gay hên gĭt tôr ma May, lah ueh ma May. Ăn jêh nau bơr oh hên, ta a lĕ ŭnh yơng, gŭ gam hi Brah, Brah Ndu, păng pah kan ma May, hên lah ueh May Brah Ndu, May ăn păng geh ngih jay mhe ueh reh, Brah Ndu. Hên păng bơh bri jêh, ơ Mbơ̆ Brah Ndu nau May ăn ma khân păng, nau yô̆ ma khân păng, ơ Kôranh Brah, Brah Ndu, geh oh kon, geh ur kon, geh ueh ma, jêh ri ăn đŏng ma geh ngih jay mhe, ơ Brah Ndu. Ƀư mĭt Brah, ăn jêng, ăn rêh, geh lưng găr, moh May Brah Ndu a. May kơl đŏng tĭng, ăn bơh bri jêh, hŏng khân rnon, lah, hŏng oh nô Yuăn jêng, geh du rhiăng, jêh ma jêh. Hên gĭt May Brah Ndu ndrŏng geh, ơ Kôranh Brah Ndu, May nkhŭt nau rêh jêng, nau ƀun lap May ta năp vâl khân păng, ơ Kôranh Brah. Nau khân păng ƀư, nau khân păng mbơh sơm, nau khân păng mĭn, May dơn, May kơl, May nkhŭt, nau khân păng ăp May, ơ Kôranh Brah. Hên bunuyh dơm dam, dơm dam, knŏng bunuyh neh dơm ơ Kôranh Brah. Mâu geh nau khlay tâm hên ơ Kôranh Brah. May dơm ơ Mbơ̆ Brah Ndu. Tâm nê pah kan ma may. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, may gŭ ndrel năp vâl oh. Hên nê Mbơ̆ Nhương a ơ Kôranh Brah Ndu. Ta nê oh kon păng ơ Mbơ̆ Brah Ndu, jêh ri khân păng nơm. Oh kon păng lŏ klach yơk may tŏng. Oh kon păng pah kan ma may đŏng. Ơ Mbơ̆ Brah Ndu, may gŭ ndrel năp vâl khân păng king gang. Nau ndơm, king gang, nau ji tŭk neh ntu, nau mhĭk âk neh ntu a ơ Kôranh Brah, ăn khân păng geh jêh, ăn khân păng gĭt nau rnơm nsing ma may jru têh lơn, ơ Kôranh Brah. Lĕ ntil nau geh, nau jêr, nau mhĭk, jât năp ăn khân păng geh nuih n'hâm nau srôih, jêh ri nau rnơm nsing ngăn ma may, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Geh oh nô hên, aƀă geh nhih vâl ma hôm pah kan may ôh. Ơ Kôranh Brah, may ăn khân păng katang lơn tâm nau rŏng ma may, jêh pah kan ma may, jêh nau may jao jêh, kan khlay may, tâm ngih brah may, tâm ƀon Dru a. Ơ Kôranh Brah Brah Ndu, nau a kon dăn nau rŏng nau yô̆ Brah Ndu, may treng uănh ma khân păng nơm, ơ Kôranh Brah, may ăn nau ueh maak ma khân păng, ơ Kôranh Brah. Tơ oh kon, ăn rêh ăn jêng, tơ lư n'găr amoh may, ơ Kôranh Brah. Ta bơh nau mbơh sơm ngih vâl a, ơ Kôranh Brah, tơ âk bunuyh jŭm a gay gĭt năl may, ơ Kôranh Brah Brah Ndu. Nau a kon jao nhhơr, nhêt sem he, nau Mbơ̆ jao nhhơr năp vâl, tŭk năp may, moh a, ơ Kôranh Brah. Tâm ti Brah may treng uănh, mât uănh, jêh ri ăn nau ƀun lap ma khân păng. Kon mbơh sơm Mbơ̆, jao Mbơ̆ nơm, lĕ n'hâm tâm kon Yêsu Krist. Amen. Hên gŭ. Chào. Lĕ lah Brah Ndu, lah nau kôranh nơm nti, mbơh sơm năp vâl. Nê bơh kơi a lŏ, bơh kơi nơm nti, ya, khân ma năp vâl. Ôkê, tu lăm rơ, tâm nê năp vâl kah. Chào năp vâl. Brah Ndu ơi, ta gâp lơn rêng lĕ ngôi kan, păng bri May mơ, May năn kŏ gâp ri hăn. Gâp say phung May, gâp tăng jêng May ta tăn nô, hên du mơ nô, jêng hên du mơ ta May. Ri lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma năp băl, Brah. Amen. Geh nau rŏng, năp băl jô khăl, nê păk năp băl dâk năp, geh nau rŏng. Ri lah ueh ma Brah Ndu, ta mâu lah ueh ma Brah Ndu, ri kơt ngih Brah, ueh a nau tâm mân, hên geh nau ma tâm ngơi Kôranh Brah, năk sa geh nau tâm, tâm lĕ nau kan, tâm lĕ geh nau he dăp, tâm nau Kôranh Brah ŭch, nau he bunuyh, tâm lĕ geh nau kƀah pơk, tâm nau ngơi Kôranh Brah, tâm geh nau dơl ôh. Lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh nŭng bunuyh, geh rĭm sông nau ƀon ueh a, hên mâu geh ndơ sĭt lah ueh. Ma khân may ăp ôh, Bunong ƀă vĭt ngai, dơi tât, dơi năk sông, tâm ƀa ya, ueh ma Brah Ndu, dơi nar, dơi geh nau rĭm sông, ma năk sa hên tâm tuăp ndrel, geh jă sông sa ndrel, ndu dơi jăn jêng, păng gra, dơi nau sông sa nar, lah ueh ma Brah Ndu, jăn lah ueh.